Ay. Makanyan la kuli, kaya keni la reng abukado. Atin na. Makanyan la karagul deng abukado keti, Soy. Oy, reng abukado, sinda, labi lu, mga abukado rin. Ilang abukado yan? Halila. Nala rin. Lansones. O, pamulosan yu kanu deni. Hindi na mo. Bakit nagtatala pa? Hindi ko pa. O, pulosa kanu deni. Papapulosa da la mu. Yeah! Yan, sana po ang nakita mo. Apasira la ne kayo, ha? Sila may mag-edit pa. Sana po. Paano ko naman na sa mga doon? Yan. Ha? Deng aluang tegawan, inglilista da la mu. Ay, Papa Pugero, Pinsila, Iniman, Albela, at bayang masaya, at bayang ligaya. Puri ku bang request, palakpakan sana. Ay, ing mumunang dili, Papu Gera Geri. Alang e yan liwa, i Ninong Mel. Tari, palakpakan tayo. Anak pa, nagkawan kayo. Anak, ay, pagka lubos saya, kumpleto ing kaili. Ini lang kakatuwa. Ing pugay ang kuyaw nila, meron yang negawan. Abang tilo na kulto, alang e yan liwa. Muli sa kesana, yapin ing tegawan. Si Alvin Portero. Wow! Parang naman! Kaya mo, kuya, ini nang pangatlo. Sabyan ke keka tayo. Ha? At bayang masaya. Di man lo arap yu. Yapin ing tegawan. Arman Et Mitando. Wow! Palakpak! Talagang eti mung pinyado, alos de kaliwa. Kung manalo siguro, pipuli ng sabihan. Bakaya pulot na po, na pinungge ko lang. Menyalang resibo. Wow! Hindi ng pag-iba. Sabihan kayo talaga. Lapit kay Rodolfo, Benitong Espinosa. Siyempre, ing pang-apat, hindi makalis tayo. Alang e yan liwa, i Ninong Ricky Laksina. Ini nang susunod, metung yang masipag. Abang maragul na, negawan yang ganap. Kulisan kengeni, o, deng mismu yung arap. Alang e yan liwa, yapin, i Ninong Nitong Kayabyab. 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 Temang pisasabihan, metung a tegawan. Kakilala ke yan, o, makasabit yapin. E dili Pulunan. Alang e yan liwa, Boss Axel Pulunan. Yeah! Makanyan ang Pulunan. Ang Luz kay Pasulto. Ang Jimmy Salvador. Metung a ninong yu. Siyempre, ing tutuki. At bayang abalu. At ang dom, e, kaya ka, tutuko. Pero, pilitan ke. At bayang abalu. Anjak matalyo, alalu nagsulo. Yang isto, bay. Iya kuy nga manuang ko. Walang pangayema. Metung a ninong yu. Makanyan mu naman. Kekayu ke sabihan. Metung a tegawan. Yang malayo po yan. O de ke pagkitan, bakongan bisyahan. Alang e yan liwa, yapin Emmanuel Pabustan. Emmanuel Pabustan. Kalwing dili, sabyan keng taretsu. Alang e yan liwa, metung a ninong yu. Anyang alayuman, at Teting Casuelo, yapin i Rodel Salvador, ya pala. Siyempre, tanguing dili, intenta sa Remy. Alang e ya liwa, yapin Marin Tuli, ang pangawangis daw, karen Tayedi, Maria Isabel Lopez sabi ro, kawangis de pu ti. Wow! Edi, okay, takulos, ikakung pulosa, uling megisan la lang, listahan ku ta yata, den katuwa katawo, sundu da rin kanta, iba sa kaya babu, den metong patata. Bakit? Sino? Ayo. Ayo. O. Ayo, lagi pala. Dakal pung salamat. Sana may salamat. Talagang tingin mo, hindi din ay nagna. Kitang may singay ka. Palakpakan tayo. Yeah! Woo! Ibig sabihin, ano, tegawan ya. Wow! Kapala, e, bubulan. Ay, li, ay, li, apa. Santing neng malala, makaba ke yang kaya? Santing ne mo ngiti, di Marian Rivera. Ako tuwat si Inyaman si Kubo. At yan ay malan mo. Pag sinulong mo na, hindi ang pamasko. Ing kakung pulosa. Kapitang merong ipasate. Ayaw mo. Mare mo'y kapitan. Hindi yan ay muda. Ay, may kapitan. Ito ba yung yaw? O, sabihan kong tapatan. Bakit? Yan, e ne panggitan. O, pero ko i kapitan. Bakit? Dapat nakuhanan. O, paneneng pamunsa. Sigurado na omen. O, hindi yung mangyayta. Ano yan? Sa kami. Manlang makiramdam, iring banyatang mi, kaya saya ko sana, lalong-lalo na po, pamilyang Laksina, rening bayung kasal, palakpakan na lang, yaong Selma, salamat ng dakal, ang ko'y maring huli, kitang bayan, tingin ko ng kasal. Ining kapatad na, ito na lang mo. Reggie Pamulosa. Salamat mong dakal. Panginoong Kapitan. Pinagkaman ngeni. Ani mo kayo kuwan. Inuwi ng sakyan. Kapitan. Nalulura na lang. Kaya kasagupan. Galing yung gagawin. Para ka na ku. Lalung kay kalipan. Yening kaya pero sa kanan kay sarap. Ausan lang basurot. Palang pangantayan. Ari ding mali. Ding paru konti. Aku makan sila. Bakit? Nanung pinya pina. Manung kapitan. Oy, siyempre aku. Wow. Ang pinya mo. E la ay. Siyempre. Ano? Ima, Basilio, o. Salamat pong dakal. Ining pulos aku, ining pagpinal, uling pagpinal ku, may bumintang kalkal, may nawakapamu, may damaki. Yeah. Nataon ku ma, 5 minuto ang 7 oras. Yan, magkanta ka pa. Habang nag-channel ng Edward Laksina. Okay. Habang po atyu tamu po kaniting channel na po Boss Edward Laksina, pwede ko pong mag-request karing kekayung balung kantang Kapampangan, ne po? Anya, yan po, i Boss Edward, atsu ya po yan. Makapulit siya po king kayang channel. Keta po muli yung damdaman. Mapa-Tagalog, mapa-English, o Kapampangan, pwede ko pong mag-request. Yan. Pareng Julie, basta ika nang bahala diyan. Balu mu naman, gawan mi ne gana-gana nga Julie para keka. Anti mu rin kang Boss Edward. Yan. Boss Julie, datang na siya. Okay, may kumakanta nga, masaya, pangkanta naman. Siyempre. Habang pa na yan, kanta tayo, kanta naman, marimla. Yan, ay, mi paratak na pala. Salamat, Boss Edward. Kapagal na ku. Yan, Boss Edward. O, sige. Pwede na mag-live? Pasensya na ko po. Po, pasensya. Kailangan din YouTuber. Yan na. Kailang request kayo ni Pusong Bato. Pare, pare, gumaganda, Tagalog, eh. O di Kapampangan siya, bahala nang mapanyap yan ta. Pusong Bato ka, no, eh. O. Ating tang balu, on the spot, on the spot, Kapampangan. O sige, sige, sige. Kanya-kanya katang kompos. Aku rin mu sabian. Mangompos ka rin, mangompos ku rin, eh. O, on the spot. Banta, akit da rin tau keti, nung makananu la kagaling gawang kanta ring Pusoy Dos. Awa, sige, sige. Yan, ita ing Pusong Bato. E ne man Pusong Bato pamagat. O, ano yan? Susong Bato. O. Ano, ano, Kapampangan yan. Kapampangan yan, e ne ka. Yan, gusto yan. Sige. Duet ka ba? Ali, liwas-liwas kata, banta hindi dyan, eh. Power bank? Liwas-liwas kata? Wa. O sige, ninung muna magkanta? Muna na ku. Sige. Ay, ikaw muna? O sige, sige. Ako pa to, ah. Siyempre. Okay, okay. Pareng Julie, ay, ing mumuna kang request. Hindi request. Yan, piliin ka nga rin, ah. Boss Edward. Yan. Palakpakan tayo po. Yan. Ba't kayo dalawa, wala ka man ang magkatawa? Hindi ako magpapalakpak. Yan. Okay. Mabuhay ka, Edward Laksina. Mabuhay ka! Boss Edward Laksina! Salamat, ako. Yang ikaw, likuran ko. Wow, galing! Hindi ko bigla yang migbayo. Liwas, liwas ka, kaya? Balak sa Oy, bisa bikin din. Pinagimbat mo. Konsumisyon ka mo, o sinta. Kung sinabi mo pagkatuwa, yan, ako, liwas mo, liwas. Kapilan man, teka, magbayo. Peniwala na gumamit ko doon. O, at yeni, Nagwan. Yan. Teka, teka. E ku balu pauli mu, ine na ku makapangan. E ku mipatudtud anggang tera ka akan yan. Ay, ay, ay. Pagsunan mu, yata kaya flores. Hanggang sa kailan ka, kewa kini talaga para kita. Bana ka magkonsensya, ing kewa mu kakusin ka. Ito, ito, ito. E ku balu pauli mu, ine na ku makapangan. E ku mipatudtud anggang tera ka akan man. Lugud-lugud ku pasibayu, ika na mu Pare, we have a wedding. Ah, Bangkos pa? Yeah, yeah. Pare, pamilya nila sila. Yeah, ano po, kaya kayo. Maring Julie, thank you, thank you very much. Nung lungkot kong panibalu, tingnan akong pagturayan ko, dahil ating kabang susumbato. Yang aking kabang susumbato. Yang kabang niya. Sino? Di Boy Negro. Yeah. O, ita po ing mumunang request. Eh, si Kap, may bigyan ka ng kantang Kapampangan, ne, Kap? Ang Pompulosa. Yan, atin ya pang request si Kap, meron kang cha-cha. Okay, meron kang cha-cha? Mo, nyat na. Yeah. Eh, pare mo, makainom. Pare. Wala na, nandiyan ka pa ba? Tara, tara. O, nandito ko, Apong Julie. Nagutom ako, kumain ka. Dalawa na lang tayo dito. Teka lang, shout out sa Jeff Vlogs. Apong Julie? Liwanag. Nilagyan nila ng ilaw. Yan pala eh. Madilim kanina. Gabi na rin dun, Apong Julie. 7 na. Gabi na ba? Oo, mag-7 na dun sa, dito sa amin. Mag-alas-2 na, sa inyo mag-ala-1. Ala-1 na. Teka lang, shoutout sa lahat ng nandyan sa baba, sa FB page ni Edward. Wala po si Edward, guys. Kasal po ng kanyang kapatid, kaya kami po yung mga nasa taas ni Apong Julie. Yan po yung mga guest singer niya, ang Pusoy Dos Kapampangan. Ayun, si Apong Eduardo. Nagsi-serve. Edward, padala mo na kami ng pagkain dito. Gutom na kami, Apong Julie. Ah, sardinas lang ang ulam ko. My God. Di pa ko nananghalian, Apong Julie. Kumain ako ng noodles kanina. Eh,